Nambegipa, ia ka·sinbegipa somaina lak lak salgini Pako, jokatgipa Gitel Jisu Kristoko mitela. Re·mikkangna chingni janggi, ka·tong, gisik, bil, jak, cholon bewalrangko sika aro namnika. Ia nokdangko, mondoliko, songsalkoba Jehovani jakon pakwata. Re·mikkanganio Jehovan skang skang dilchina, ja·manchi salgini Paan rakkigipa ong·china. Ia somaio dingtangmancha namgipa Isolni ka·sae watatgimin kattarangko watatna namgipa patianiko on·china. Anga Gitel Jisu bi·a mol·mola, indake namgipa ia knasuenggipa sakantina ia subject-rangko watatengon sakantina patiani ong·china. Indake iako watatna gandike Isolo bi·e ra·chengna. Salgini Apa, rasongarigipa, nambegipa, ia somaio lak lak nang·ko mitela je chingni janggi, ka·tong, gisik, bil, jak, cholon bewalrangko sika aro namnika. Ia nokdangko, mondoliko, songsalkoba Jehovah nang·ni jakon pakwata, na·asan ra·china. Namgipa nang·ni chingna ka·sae patigimin niamni kattani subject-rangko da·alo a·gilsak gimikna watatna siengon namgipa patiani dakchakani sakantina ong·china. Iako knasuenggipa, niksuenggipa sakantina u·iani gisikko on·china aro bang·bea patirangko on·china, jedakode ia gamchatgipa joiton bol panggnini gimin u·ie skie ra·na man·gen. Ian nang·ni bebegipa sakki sakgnini a·gilsak gimikna parakatani ong·china. Pilakkon Jehovani jako pakwate ia kattarangko watatna mitele bi·a. Amen. Indake an·chingna nambegipa ia joiton bol panggnini gimin, Jekariani nikanirangni subject-ko an·ching knae ra·na. Maidake subject-rangko donsuengachim. Ia joiton bol panggniara kasa bolgni, joiton bol panggni, kasa bolgni ine mesoka. Uni gamchatanirangko an·ching maikai skie ra·na man·gen. Ian an·chingna gamchatbegipa Isolni an·chingna Ejikielni jakchi skigimin subject ong·a. Uko knae ra·na. Iako knae ra·na gita sastroko poraichengna. Jekaria odhai 4 pod 1-oni pod 3-ko matchote poraiatgen. Aro angmung agangrikgipa sa·gre re·bataie mandeko tusiaoni de·mesaa gita angko de·mesaaha. Aro ua angna aganaha, na·a maiko nika? Aro ua aganaha, anga nika, aro nibo, kosako ra·chakani gnanggipa sonararani kasa aro uano chakki ge·sni aro uani kosakogipa chakki ge·prakna noli ge·sni gnang. Aro uni sambao joiton bolrang panggni, ra·chakani jakrachi bol pangsa aro uni jakasichi bol pangsa gnang. Ia an·chingna nambegipa, gamchatbegipa sakkini parakataniko an·ching knae ra·na man·gen. Maina ia gamchatbegipa an·chingna a·gilsako sakki sakgnini, joiton bol panggni, kasa bolgni ni gamchataniara sakki sakgniko mesoka. Ia sakki sakgni an·chingna a·gilsako parape·e on·gnigipa sakkiara an·chingna gamchatbegipa kakket parake on·ani ong·gen, aro parake skie on·ani ong·gen. Uni gimin ia subject-ko Isolara maina donsuaha. Indake an·ching iako ma·sie ra·na nanggen, aro iako ra·chake an·chingara namgipa bebegipa jokani cholona an·chingara an·tangtangko tarina nanggen. Indake iako an·ching knae ra·na. Isaia odhai 8 pod 18-koba an·chingna mesokatenga. Nibo, anga aro angna Jehovani on·a Dedrang Jaion a·brio dongkamgipa kotokrangni Jehovani Israelo mesokanirangna aro aiao inmananirangna ong·a, nibo. Iara Jaion a·brio dongkamgipa Jehovani dedrangna ia sakki on·engana, kakketgipa, bebegipa ong·e Jaion a·brioni Isolni dedrang sakki on·genna. Indake iako an·chingara ra·chakna nanggen, aro iano maidake sakki on·enga, ukoba ja·rikna nanggen, aro nie ma·sina nanggen. Sawarang ia a·gilsakona Isolni dedrangara re·bae sakki on·gen, uko an·ching ma·sie ra·na nanggen. Iani subject-ko da·alo anga parakatenga, na·simang skie ra·pabo. Jekaria odhai 6 pod 12, aro una indine aganbo, indake kotokrangni Jehova agana, nibo cheksi minggipa mande aro ua an·tangni biaponi chabagen, aro ua Jehovani torom nokko rikgen. Ia Jehovani nokonin chabagenna uara. Aro ua torom nokko rikgenna. Indake an·ching namgipa ia sakkirangko skie ra·na man·a. Maidake ia subject-ara ong·baengachim, aro maikai ia subject-ara chu·sokachim, maidake ia banoni chabachim, uko an·ching skie ra·na nanggen. Indakesa an·ching bebe ra·na nanggen. Ong·jaode skatang an·ching bebe ra·ode, an·ching brangode, an·chingara an·tangtangkon gimatgen, norokona galatako man·gen. Indake nibo, Isaia odhai 11 pod 1-ode maidake aganenga, aro Jisini bolchongdikoni bimik nagen, aro uni ja·dilrangoni cheksi bite nanggen. Nibo, ian kakketko an·chingna parake on·enga. Jisini ia bon·kamani saloara Jisini bolchongdikonisa bimik nagenna. Aro uni cheksi ja·dilrangoni bite nanggenna. Ia indake cheksi bite nanggen ine aganenga. Uni gimin ia Jisini bolchongdikoni nakatgipa bimikoara joiton bol panggni kasa bolgniko mesoksoenga. Uara sakki sakgni, Isolni bebegipa sakki sakgni a·gilsak gimikna sakki on·atgenna. Uni gimin iano an·chingna iako parake donsoman·aha. A·bachengonin iako parake donsoman·aha. Da·alo ua chu·sokgen. Iako an·ching ma·sie ra·na nanggen. An·ching skatang a·gilsako bebe ra·na skiengani gimin banoni re·baa, banoni ong·baa, baoni ong·a uko sandijaode, nijaode, an·tangtangko brangatgen. Da·alo a·gilsako angan Jisu, angan bebe, angan rama ine re·bagiparangko an·ching nikna man·enga. Uan Isolonima, Isoloni ong·jama, iko sandina nanggen. Maina Jisu an·chingna talate donangman·aha. Angade Isolni bimungo re·bahane, uko na·simang ra·chakja. Indiba mikkangchi angni bimangko ra·e re·bagen, ukode na·simang a·gilsak gimikan ra·chakgen ine aganangaha. Iako ma·sina nanga. O, ia Jisuni bimang ong·genchimoba, indiba uni bimangara maidakgipa, uni cholonara, uni kamara, uni toromara maidakgipa, iako nina nanggen. Aro baoni iara toromara ong·baa. Isoloni, Jisuoni ong·bagipa toromara baoni, da·o a·gilsakoni Luciferoni ong·katgipa toromara baoni, iako ma·sie ra·na nanggen. An·ching sing·e, Bible-o sing·e, skie, uni subject-ko nie an·ching ma·sie ra·na nanggen. Ong·jaode an·ching branggen. Maina a·gilsako Luciferoni dolsa donga. Isoloni dolsa donga. Ukon ma·sie ra·na nanggen. Indake an·ching ma·sie ra·jaode, ia sakki sakgnini gimin u·ie ra·jaode, skie ra·jaode, an·ching an·tangtangkon branggen aro gimatgen. Jeremia 33 pod 15. Ua salrango aro ua chachao anga kaketni bipekko Daudoniko naatgen, aro ua a·songo bebeko aro kaketko dakgen, nibo. Da·alo maidake janapenga. Da·alo angna aganengane, Jisini bolchongdikoni bimik nagen, ingipako nang·ni tarigipa toromde Jisini bolchongdikoni nakatgipa bimikne, ine agana. Aro iara angna agana, Daudni singhasonko rikna nanggen, inesa agana. Ia Daudni singhasononisa ong·katbaenga. Ue Jisini bolchongdikoni ingipara Daudni singhasonkosa miksongenga. Uni gimin Watata odhai 15-ode an·chingna maidake aganaha, pod 16, 17-o anga re·pilbatae Daudni ga·akgimin nokko chakatatgen aro uko pilbae riktaigen, ine agana. Ia da·alo angna agangipaming aro ia Watata odhai 15-o agansogipa kattaming apsan ong·a. Aro ia joiton bol panggniko nikani aro kasa bolgniko nikani apsan ia subject-ko ong·enga. Uni gimin, da·alo an·chingara Jisini ja·diloni iakosa am·na nanggen, sandina nanggen. Unosa tik-tak Isolni songnokko nikna man·gen. Da·alo a·gilsak brangtokenga. Maina a·gilsako Jisuni agananggipako an·ching ma·sie ra·na nanggen. Angade Isolni bimangko ra·e re·baha. Na·simang ra·chakja ine aganenga. Indiba mikkangchi angni bimangko ra·e re·bagen. Ukode na·simang a·gilsak pilakan ra·chakgen ine agana. Da·o idini Jisuni agananggipakosa a·gilsak gimik ra·chaktokaha. Uni gimin da·alo ia salgini songnokona ine dilangengana. Indiba norokonasanane, iako ma·sie ra·chimbo, an·tangtangkon na·simang sastroko name dake poraie nichimbo. Baibiloni ong·ama ong·jama, Baibiloni ong·jaode, uni niam katta Baibiloni ong·jaode, Isoloni ong·ja ine ma·sibo, ukode galataibo. Baibilon an·chingna niamko on·manaha, ge·etanirangko on·manaha, bebe ra·aniko, toromko, skianirangko on·manaha. Una agre nangjajok. A·bachengaoni Parape·aona ian bon·aha, Isolni parape·gimin bebe ra·na skiani. Una agre nangdapjajok. Uni kosako niamko on·e, uni kosako ge·etanirangko on·e, bebe ra·atanirangko an·ching nikna man·a. Iarang ong·jajok. Unigimin mikrakbo. Jekaria odhai 4 pod 10-oba agana, maina chonchonarangni salko sawa chonnikgen. Jerubabelni jako plamko katchae nikgen. Iarang Jehovani mikron rongsni, uarang a·gilsak gimikko re·ruraha, nibo. Ia, maina Jehovani mikron rongsniara a·gilsak gimikko re·rurae niengana. Ue, Isolde angna aganane, anga a·gilsak gimikkon nikataengana. Jekoba daka, uko nikataenga, ine agana. An·chingde donuna man·jawana. Isolni mikkango pilakoba donuna man·jawa. Na·a jeko daka, ukon anga nikata, ine aganenga. Unigimin an·ching donuna man·jawa. An·tangtangni bebe ra·ako, an·tangtangni kamrangko, an·tangtangni bewalrangko an·ching mesoke on·na nanggen. Unon an·ching kratcha·beani ong·gen. Da·alo a·gilsako mandeni niamko ra·e, Isolko Jisuko bebe ra·a ine agananirangko ra·chakja Isol. Maina aganenga, maina angni niam kattarangko rakkigija angko Gitel Gitel ina, inesa aganengane. Unigimin an·ching ma·sie ra·bo, da·alo mandeni niamko ra·skaenga, Isolko Jisuko bebe ra·a ine aganenga. Ian maikai ong·na man·gen? An·ching Isolko Jisuko bebe ra·ode, Isolni ge·etani niam kattarangkosa ja·rikna nanga, inesa Baibilo agana. Malakia odhai 4 pod 4-oba aganenga. Indiba uamang sakantian an·tangtangni draka buduni ja·pango aro dumbul bolni ja·pango asonggen, aro pilakba uamangko kenatjawa. Maina kotokrangni Jehovani ku·sik uko aganaha, nibo, kenmangija dongna man·gen. Aro uamangko Isol an·tangan nirokgen, aro Isol an·tangan ganggopgen. Uamang kenbiani dongjawa, maina an·tangtangni dumbul bolo chadenggenna, donggenna. Uno mamung kenatani dongjana. Isolni jako·de kenatani dongjawa. Indiba da·alode an·ching kenanirangko a·gilsako nikenga. Unigimin, an·chingna namgipa ia sakkirangko Isolni an·chingna tarisogimin subject-rangko anga na·simangna watatenga. Na·simang iako ma·si badia chongmot Isoloni ong·baa ia mondoliko, Isolni songnokko an·chingna parakatenga. Uko sakki sakgnichi parakatgenna. Ian joiton bol panggni, kasa bolgni ine aganenga. Iako bon·kamgipa sakki sakgni Parape·a odhai 11 pod 4o mesokatenga. 1 Raja odhai 19 pod 5o an·chingna aganenga. Aro ua rotom bolni ja·pango tue tusiaha. Aro nibo sa·gre saksa uko dangdike una aganaha. Chakate cha·bo, unon ua niaha, aro nibo ding·gipa ro·ongo anggimin puri ge·sa aro chi kasi ge·sa uni skopango gnangchim, aro ua chakate ringe, cha·e ringe tusiaha. Aro Jehovani sa·gre aro changsa re·bataie uko dangdike aganaha. Chakate cha·bo maina re·ani nang·na duga ong·a, ine agana. Oe, nibo Elaijani katang miting somoio Jisraelni so·otna am·ana katang mitingo ua namen duga neng·biani ong·aha. Uno una do·ka, puri ge·sa, chi kasio ge·sa, indake sa·grean una ra·ange on·aha. Do·karangchiba Isol Elaijana aldua aro indake ding·a ro·ongo anggimin puri ge·sa ra·bae on·aha. Indake Isolara an·tangni manderangna gualja aro an·tangni manderangni pilak nanganirangko uia. Indake Elaijani okkri re·ba mitingo pilakkon simsake una cha·aniko tarie on·aha. An·tangni sa·grerangko watate ua namgipa puri ge·sa, chi kasi ge·sa una ra·bae on·aha. Aro uni ja·mano aganaha, na·a neng·a dugajok, uni gimin iako chakate cha·bo, ine una mi aro chiko ra·bae on·taiaha. Indake Isolara an·tangni manderangko gualja, aro an·tangni manderangni dukko watgalja. Unigimin indake okkriani somoioba ua ra·bae mi aro chiko ra·bae on·e uamangko okkataha. Indake ia bon·kamani saloba namgipa Isolni manderangna gualjawa aro an·chingna namgipa okkriani salo ua an·chingnaba on·gen aro an·chingnaba indaken dakchakaniko on·gen. Israelni somoio ua bakrao salgini cha·aniko ra·bae on·aha, mannako. Indake Isolni biljak gnang. Unigimin an·ching Isolosan ka·dongna, uo bebe ra·na aro unasan dangdike on·na. Sakantian pilaknan kenmangija on·kange dangdike on·giparang ong·na ine na·simang baksa bang·gija ia chanchirimaniko on·paa. Haleluya, amen, haleluya.